Ikkai nūns ni bijja aūktan, ni deīktan mazīngi normālai sīnditwei prei stallan en stawīdsmu kafebuttu, dirītwei tālwidāsnan, etdwestun si. Izpūtun tējan. Stwen mazīngi īmtun tējas pōdans. Be normālai telepōnitwei sen normālans telepōnans. Izrīnktun sebbei normālan welsipēdan, pintegaūtwei. Sta mazīngi klausītun radian. O, sta, sta. Normālans kintupans dirītun iz wīdjas kasētans, kasētans. Kas stwi ast? Aha. Normāls gīni. Stawīdan ast kafebuttan ainuntkwēi na stāgan, kwēi mazīngi etdwestun si be dirītwei normālan tālwidāsnan.